Chin Connection thlir ngaitu dudawpmi mipi nan zaten ciba. Tuni March ni 29, 2025, Zarte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam ah ralhrang in ni khat ah bom 50 an thlak. Ngaphe peng i mipi hriamtuar pawl in bomnak an ṭul. Myanmar ah leitlun i bomnak petu an thleng cupco. Israel in Hamas ralrinnak an pe ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ah ralhrang in ni khat ah bom 50 an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi ihsin ralhrang dawihlo thluh dingah le thenhlim thluh dingah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Falam khuapi lak dovawknak cu a liamcia ni 9 November, 2024 kum ihsin an rak thawk i, a liamcia March ni 12 ihsin ralhrang kawngsil pawl cun Falam peng le Falam khuapi sungah cawkrawi in ni khat ah bom 50 an thlak, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Chin ramkulh Falam khuapi sung ralhrang kawngsil pawl in netabik a tangsun Khalaya 268 Battalion headquarter pi i Commander le Deputy Commander telin ralhrang minung 30 tlun an themfai hnuah ralhrang kawngsil pawl i cangvaih dan khal a luar sinsin i a pehpeh rori in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak. Kap hnih karlak i dovawknak a um lo caan khalah ralhrang kawngsil pawl cun ni khat ah bom 50 hrawng an thlak, tiah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Anih cun a liamcia March ni 12 ihsin ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi an cawl hrih lo. Vanzam phunphun khal an hmang. Cumi lak i a luar bik cu March ni 15 sun kha a si. Himi ni khat sung lawngah ralhrang kawngsil pawl cun bom 157 an thlak. A cawkrawi i kan rel a si ahcun ni khat ah bom 50 hrawng an thlak. An thlak mal deuh caan khal a um i an thlak tam deuh caan khal a um. Ralhrang kawngsil pawl cun hi tluk nasa zetin bom an thlak nain dunglam ihsin mipi pawl i thlacamsaknak le Pathian humhimnak ruangah kan ruah vekin mipi ralkap lam an tuar tuk lo, tiah mipi ralkap thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Ralhrang kawngsil pawl i raldonak vanzam pawl hi an bang aw cilcil lo. Sumpai an hmanmi pawl khal a bang aw lo i ralthuam an hmanmi i zir khalin an cemliam a danglam ṭheh. Myanmar ralhrang pawl i raldonak vanzam an hmanmi pawl hi a tlangpi thu in veikhat ral an do a si le US dollar 30,000 ihsin ting hnih tiang an cem, tiah ral hmailam i theihkauhnak neitu pawl in an sim. Ngaphe peng i mipi hriamtuar pawl in bomnak an ṭul. Makui ramṭhen Ngaphe peng sung i um An le Patan lamzin par i a cangmi ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak i buainak le dovawknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi hriamhma ngahtu pawl in tuamhlawm awknak hrang sivai le tangka lam i bomnak an ṭul zet thu hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Ngaphe peng sung i um tualsung mi pakhat cun tangka lam i harsatnak ruangah hriamhma ngahtu tualsung mipi pawl cu tuamhlawm awknak sizung, sipeknak clinic ah ṭha tein an tuamhlawm aw thei lo. Tangka lam i harsatnak an ton ruangah malte fangfang an hriamhma a dam deuh in sizung ihsin an suak ci. Pehzawm i tuamhlawm awknak ding tangka an nei lo i pehzawm in clinic khalah an zoh aw thei nawn lo. Dap hman lak ṭulmi pawl khal tangka an neih lo ruangah dap hman an zoh aw thei lo. Hi hriamhma ngahtu pawl hi ralhrang kawngsil pawl i drone thlaknak ruangah a si. Mawhnak nei lo tualsung hriamhma ngahtu pawl hi ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak i dovawknak sung tualsung mipi pawl umnak khua cu bat ṭhimin ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak, ralthuampi kahnak le drone thawn bom thlaknak ruang i hriamhma ngahtu pawl an si. Hriamhma ngahtu sungah nauhak, nunau le kum upa khal an tel i nunnak liamtu khal an um. A hleice in ralhrang kawngsil pawl i ralkahnak vanzam, drone, ralthuampi ruang i nunnak liamtu pawl an si. A liamcia February ni 24 sun khalah Makui ramṭhen Ngaphe peng sung i um Linte khua cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pahnih an thi i minung pariat in hriamhma an ngah. Cuih tlunah March ni 3 sun khalah ralhrang kawngsil pawl i drone bom thlakmi ruangah Linte khua i um tualsung mi pakhat a rak thi. March ni 25 sun khalah Laikhua ah ralhrang kawngsil pawl in drone thawn bom an thlak i cumi ah tualsung mi pakhat thi in minung pakhat in hriamhma a ngah. 2024 kum ihsin 2025 kum sungah Ann le Padan mawtaw lamzinpi par ih a cangmi dovawknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pasarih hnakin mal lo an thi zo ih minung 15 hnakin mal lo in hriamhma an ngah, tiah Ngaphe peng sung ih um tualsung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Myanmar ramah leitlun ih bomnak petu an thleng cupco. Myanmar ramah Sakai khuapi le Mandalay khuapi kiangih a thokmi linghninmi ruangah a siatralmi tundin theisalnak dingah le bomnak hnaṭuan dingah leitlun ih ram tampi pawl cu Myanmar ramah an thleng cupco zo. March ni 28, sun hnu nai 12 le minit 50 tluk ih a thokmi Richter scale 7.7 linghninnak hi kum 100 sungah a cak bikmi linghninnak a si. Hi linghninnak hi Sakai ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Shan ramkulh saklam hmunram, Naypyidaw, Paku ramṭhen sungah nasa zetin ling a hnin ih nunnak liamtu minung 1,000 tlun an um zo ih hriamhma ngahtu minung 1,670 tlun le inn ih cim ngahmi an hawl rero laimi khal a um. Inn siahmi khal tampi a um. Inn le lo siahmi themfai dingah le harsatnak tongtu pawl runsuak dingah European Union, China, India, America, Taiwan le Malaysia ram sungih ṭuanvo neitu pawl cun Myanmar ram sungih harsatnak tongtu pawl kan bawm ding tiah thusuahnak an tuah fingfing. China ram Yunnan ihsin runsuak hnaṭuantu minung 37 pawl cu Myanmar ram ih harsatnak tongtu pawl runsuak dingin international vanzam ṭumnak ah March ni 29, zinglam nai 7 le minit 10 an thleng zo tiah Myanmar ram thawn pehpar aw in Myanmar Embassy zung cun an sim. Hi runsuak hnaṭuantu pawl cun kilhimnak cet thilri, ling a hnin ding ti theihternak cet system, pehtlaih awknak jutu le drone pawl telin runsuahnak thilri 112 an kengtel ih Naypyidaw khuapi ah feh in runsuak hna an ṭuan thok zo. Cuih tlunah Taiwan Pingtung district ihsin runsuak hnaṭuantu minung 40 pawl cu March ni 29 sun ah runsuak hnaṭuan dingah thilri 40,000 kilogram tluk ih a ritmi thawn Myanmar ram an pan zo tiah CNA Taiwan thuthang cun an phuang. Hi pawlkom sungah a hranten inn ih a cim ngahmi hawlsuaktu dingah minung 34, hriamhma ngahtu pawl tuamhlawmtu dingah minung panga le engineer pakhat khal a tel. Cuvekin India ram pawl khal in Myanmar ram sung linghninnak ruangih harsatnak tongtu pawl hrangah minung nunnak ruatin bomnak a hmaisa bik kan pe zo a si tiah India ramdang pehtlaihtu minister Jaishankar cun amai social media cahmai parah zuk thawn a tarlang. Anih cun India vanzam pakhat a simi C130 thawn, zansin puan, inntlun khu, taksa thenhlim awknak thilri, thilri retnak bek, solar, ei in le coka hmanmi thilri pawl khal kan kengtel ih cumi ah tuamhlawm awknak sivai khal a tel. India rampi cun boruak zoh phah in pehzom in Myanmar ram sungah bomnak kan pe vivo ding a si tiah India ramdang pehtlaihtu minister Jaishankar in a sim. European Union, EU khal in Myanmar ram sungih um linghninnak ruangih harsatnak tongtu pawl hrangah Euro 2.5 million bawm dingin lungkimnak kan tuah fel zo a si tiah March ni 29 sun ah thu an suah. Russia ram pawl khal in Myanmar ram sungih inn cim, riahbuk cim, sizung cim, tlawng inn cim le lamzin lilawn cim a tam tuk ruangah runsuak hna ṭuan dingah Myanmar ram ah vanzam khat in minung an kuat zo. Singapore ram pawl khal in Myanmar ram sungih harsatnak tongtu pawl runsuak dingah minung 80 pawl cu March ni 29 Myanmar caan her nai 1 le minit 20 ah an suak zo tiah Singapore Civil Defence Force lam cun an sim. Cuvekin Myanmar ram sungah linghninnak ruangih harsatnak tongtu pawl hrangah America President Donald Trump, Malaysia ram Prime Minister Anwar Ibrahim pawl khal in bomnak kan pe ding tiah an sim. Israel in Hamas ralrinnak an pe. Israel ram ih Prime Minister Benjamin Netanyahu cun Hamas ralthuam kai pawl in a tanglaimi kammi le sa an kaihmi pawl a ranglam ih an thlah lo a si ahcun, Gaza khuapi ah nasa sawn in dovawknak kan fehpi ding ih Hamas ralthuam kai pawl khal kan cimit thluh ding a si, tiah Prime Minister Benjamin Netanyahu cun Reuters thuthang ah a sim. Knesset Israel Parliament ah Prime Minister Benjamin Netanyahu in thusimnak a nei. Cumi ah social media cahmai par ih a darh thluhmi Gaza tipi kul ah Palestine mipi thawngtlun pawl in Hamas ralthuam kai pawl dokal ih duhphorhnak an tuahmi video thu ah tu vek ih a relmi a si. Himi video cu Gaza khuapi uk bettu Hamas ralthuam kai pawl duh lonak langter ih duhphorhnak an tuahmi a si. A hlan ahcun Hamas ralthuam kai dokal in zohman in duhphorhnak an rak tuah ngam lo. Tuih ṭum hi a voikhatnak a si. Israel Prime Minister cun Gaza khuapi ih um Hamas ralthuam kai dinpi ih duhphorhnak tuahtu pawl cu European khuapi, fimzirnak tlawng le America ram pawl ah hmuh ding an um nain Hamas ralthuam kai uknak duh lo ih dokalhtu Gaza khuapi khal ah minung tampi an um. Cumi cu tuih hlan ih kan rak hmuh dah lomi an si. Tui duhphorhnak an tuahmi in tam zet a fiangter. Ziangtlukin Hamas ralthuam kai an duh lo ih an dokalh timi a langter zet. Curuangah Gaza khuapi dovawknak kan fehpimi, ziangtlukin hlawhtlinnak kan nei timi khal tuih ṭum ih Hamas ralthuam kai pawl dokal ih duhphorhnak an tuahmi ihsin a lang fiang zet. Tui dinhmun ah Hamas ralthuam kai pawl in kan mipi an kaihmi pawl a ranglam ih an thlah theinak dingah hmalaknak nei in tawlrel rero lai a si vekin Hamas ralthuam kai pawl in nuar nei in kan mi le sa an kaihmi an thlah duh lo a si ahcun Israel rampi khal in ralkap thazaang mipum tawl le seng kan hmang thlang ding, hmun tinkim ah ṭamhmun kan khuar thluh ding, kan mi le sa an kaihmi thlah dingah Hamas ralthuam kai pawl in kan thusuahmi an el thotho a si ahcun rapthlak sawn in Hamas ralthuam kai kan do ding ih Gaza khuapi khal kan la ding. A ṭul a si ahcun Hamas ralthuam kai pawl khal kan cimit thluh ding a si. Hi thu hi hmunram narawknak telin thil dang khal tampi a tel, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin Netanyahu in a sim. Israel ram thuthang suahnak ih an phuan dan vek a si ahcun Prime Minister Benjamin in Israel Parliament ih thusimnak a neih lai ah dokaltu lam ihsin rak hnaihnoktu an um ih Prime Minister cu harsatnak mi petu a si tiin a au. Cupa khal Parliament innpi ihsin a suak cih. A liamcia March ni 27 ih dovawknak kan rak fehpimi ah Hamas ralthuam kai sungin an thuphuangtu Abdel Latif Kenona telin minung pariat an rak thi. Hamas ralthuam kai pawl in an thusuahmi AI Aqsa TV ahcun March ni 27 zinglam ah khan Jabalia ram ih Latif Kenona umnak hmun cu Israel ralkap pawl in bom an thlah. Hmun dang pawl khal ah hriamtuartu tampi an um. Khan Yunis khuapi bom an thlakmi khal ah a mal bik minung paruk an thi, tiah an sim. Thla hnih sung kah colhnak a cem hnu ah Gaza hmunram sung ih um Hamas ralthuam kai pawl kan dosalmi ah Hamas ralthuam kai sungin ramkhel hotu Ismail Bahoun le ralkap lam hotu Salah AI Baduai telin Palestine mi le sa minung 830 tlun kan thenfai thei. Hamas ralthuam kai pawl in kan mi le sa an kaihmi an thlah duh cuang lo a si ahcun tu hnak ih rapthlak sawn in dovawknak kan fehpi ding a si, tiah Israel ram thuthang suahnak hmunpi lam in an phuang. Hi thu ah Hamas ralthuam kai lam cun Israel ram pawl in an mipi runsuak dingah ralkap thazaang an hman ve ti Gaza khuapi bom an thlak vivo a si ahcun kaihtuartu pawl cu thah an tuar thei, tiah Hamas ralthuam kai lam cun Israel hnenah ralrinnak an pe. Hamas ralthuam kai pawl ih an thusuahmi sungah cun kannih cun kaihtuartu pawl an nun khuasuak theinak dingah a cang theimi lamzin hmangin kan tuahsuak thluh zo. Asinain Israel ram pawl in bom thlak ih mi an donak ruangah kaihtuartu pawl ih nunnak ah ṭihnunnak a thleng thei. Israel pawl in kaihtuartu pawl runsuak ding ih ralkap thazaang an hman ve vivo a si ahcun kaihtuartu pawl kha kan that thluh men thei, tiah Hamas ralthuam kai lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.